အေ ဖာသည်မ၊ ထွန်းမင်းနိုင် ဆိုစွာ အသူလေ။ ထွန်းမင်းနိုင် အသူလေ။ နင့်လင်လား။ နင့်ရည်းစားလား ပြော ဖာသည်မလေ။ အေ ဖာသည်မ ဇာပြောနီစွာလေ မသိ။ အေ ဖာသည်မ အရက်သောက်ပြီးကေ လိုင်းပေါ်မှာ လာပြီးကေ ကျွန်တော့်ကို ဆဲနီစွာ။ အေ ဖာသည်မ ဇာမှာ နီစွာလေ။ အေ ဖာသည်မ နင် ဇာမှာ နီစွာလေ။ နင့်စောက်ခွက်မှာ အရည် များလားခယာလား ဖာသည်မ။ ဖာသည်မ ဇာပြောစွာလေ တစ်ခုချေ နားထောင်ကြည့်လိုက်ပါနော်။ မသိရေ၊ ဒေ စောက်ပတ် စောက်ကုလား တစ်ကောင်နန့် အား တစ်ကောင် ရှိသည် နှစ်ကောင်။ ဒေ စောက်ပတ် စောက်ကုလားတိ ဇာလေ ဟဲ့။ ဒေ စောက်ပတ် စောက်ကုလားစွာ ဇာဖြစ်နီစွာလေ ဆိုစွာကိုလေ။ လိုက်လို့ ရှင်းကေ နင့်အမိကို နင် ပြန်ပြန် လိုးလိုး ယာပြီးကေ တောင်ပို့ကို။ နင်လေ ငါရို့ ဗိုလ်ချုပ်ကို စော်ကားစွာ တရား ဟုတ်သီးလား ကုလား။ ငါ ကြားပြီးစွာ ကုလား၊ စောက်ပတ် စောက်ကုလား။ တစ်မျက်နှာလုံးမှာ ပေါက်နီ အမွီး ငါ့စောက်ပတ်မှာ ပေါက်တေ အမွီးလောက်တောင်မှ ကြည့်လို့ မကောင်း။ စောက်ပတ် စောက်ကုလား၊ ဒေစွာ ငါရို့ ဗိုလ်ချုပ်ကိုလေ ကျောက်တော်မှာ ဗုံးကြဲလို့လေ ငါရို့ ဗိုလ်ချုပ်စွာ သီလားခပျာယ်လေ ပြောနီစွာလေ။ လိုင်းလွှင့်လို့လေ တစ်ရွာလုံး ပြော။ အေ ဖာသည်မက တစ်ခါတစ်ခါ ကျွန်တော့်ကို ထိခိုက်နီစွာ၊ ကျွန်တော့်လူမျိုးကို ထိခိုက်နီစွာ။ အေ ဖာသည်မ ဇာမှာ နီလေ မသိ။ အေ ဖာသည်မကို ရကေလေ မလေးနိုင်ငံ ဖြစ်ဖြစ် ထိုင်းနိုင်ငံ ဖြစ်ဖြစ်၊ အေ ဖာသည်မကို ရကေလေ စောက်ခွက်ထဲကိုလေ ငရုတ်သီး ထည့်လိုက်၊ ငရုတ်မှုန့် ထည့်လိုက် စောက်ခွက်ထဲကို၊ မိကိုလိုး ဖာသည်မ။ ဖာသည်မ ဇာပြောနီစွာလေ။ နင့်လင်လား။ ထွန်းမင်းနိုင် နင့်လင်လား ပြော။ အေ ဖာသည်မ၊ ထွန်းမင်းနိုင် ဆိုစွာ အသူလေ။ ထွန်းမင်းနိုင် အသူလေ။ နင့် လင်လား။ နင့်ရည်းစားလား ပြော ဖာသည်မလေ။ အေ ဖာသည်မ နင့်ကို ဇာပြောခစွာလေ ငါ။ လိုင်းပေါ်မှာ ဇာပြောခစွာလေ။ အမှန်တရား ပြောခစွာ မဟုတ်လား။ ထွန်းမင်းနိုင် အာရကန်ပြည်မှာ လာပြီးကေ အာရကန်ပြည် ပျက်လားခလို့ ပြောခစွာ မဟုတ်လား။ ယခါလေ အမှား ပြောလား။ ဟေး ဖာသည်မ၊ ဇာဖြစ်လို့ ဆဲနီစွာလေ ငါ့ကို ဖာသည်မ။ အရက်သောက်ပြီးကေ အလုပ်မရှိလား ဖာသည်မ။ စောက်ခွက်ထဲမှာ အရည် များလားယာလား နင့်မှာ။ ဟေး ဖာသည်မ၊ အရည် များလားယာလား စောက်ခွက်ထဲမှာ။ စောက်ခွက်ထဲမှာ အရည် များလားခယာလား ပြော။ နင့်ရည်းစားလား ထွန်းမင်းနိုင်။ နင့်ရည်းစားလား။ ထွန်းမင်းနိုင် လာပြီးကေ ငါရို့ပြည် ပျက်လားခစွာ မဟုတ်လား ပြော၊ မဟုတ်လား ပြော။ အဂု လူမျိုးတိ ဒုက္ခမှာ၊ နင်ရို့ လူမျိုးတိ ဒုက္ခမှာ၊ ကျွန်တော့် လူမျိုးတိ ဒုက္ခမှာ။ စစ်တွေ၊ မင်းပြား၊ ပုဏ္ဏားကျွန်း၊ ကျောက်ဖြူမှာ ခက်လား။ အဂု အားလုံး ဒုက္ခသည် ဖြစ်လားရေ အသူ့အတွက်လေ ပြော။ ထွန်းမင်းနိုင် နင့်ရည်းစားအတွက် မဟုတ်လား ဖာသည်မ။ နင် ဇာမှာလေ။ အဂု နင် ဇာမှာလေ ပြော။ နင်က မြန်မာနိုင်ငံသားမလား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား လူမျိုးမလား။ နင်လေ လာလိုက်လေ။ ပြည်ပမှာလား။ နိုင်ငံခြားမှာ ဇာလုပ်နီစွာလေ။ ပြည်ပမှာလား လာလိုက်လေ။ စောက်ခွက် ငှားလို့ စားစွာလား၊ နင် ငှားစားစွာလား နိုင်ငံခြားမှာ။ ဟေး မိကိုလိုး ဖာမ၊ နင်ရို့လေ ငါရို့လူမျိုးကို မဆဲကေ့လေ။ ငါရို့ ဘာသာရေးနန့် ပတ်သက်ပြီးကေ စကား မပြောကေ့လေ။ နင့်ထမင်း နင် စားလို့ မရ။ နင်ရို့ပိုင် တိရစ္ဆာန် ဖာသည်မ ဖာမ ရှိလို့ မဟုတ်လား ငါရို့ပြည် အေပိုင် ဖြစ်လားခစွာ။ ဖာသည်မကို ဖာသည်မ ခေါ်ရေ၊ မခေါ်ကေ မရ။ ဟေး ဖာသည်မ၊ နင် ဇာလူမျိုးလေ ပြော။ နင် ဇာနိုင်ငံသားလေ ပြော။ ဇာနိုင်ငံသားလေ နင်။ ဇာနိုင်ငံသားလေ ပြော ဖာသည်မ။ နင့်ကို ရကေလေ စောက်ခွက်ထဲကို ငရုတ်မှုန့် ထည့်ဖို့ ငါ။ နင့်ကို ရကေလေ ငရုတ်မှုန့် ထည့်ဖို့ နင့်ကို စောက်ခွက်ထဲကို၊ မိကိုလိုး ဖာသည်မ။ နင်က ထိုင်းမှာ နီရေ။ နင့်ကို ငှားစား ရောင်းစား ငါရို့နန့် မဆိုင်။ ဥစ္စာကို ရောင်းစား၊ ခန္ဓာကို ရောင်းစား၊ စောက်ခွက် ရောင်းစား၊ စောက်ခွက် ငှားစား ငါရို့နန့် မဆိုင်။ ယေကေ ငါရို့ကို မထိခိုက်ကေ့၊ ငါရို့လူမျိုးကို မထိခိုက်ကေ့။ ငါရို့လူမျိုးနန့် ပတ်သက်ပြီးကေ ငါရို့နိုင်ငံနန့် ပတ်သက်ပြီးကေ ငါရို့ပြည်နန့် ပတ်သက်ပြီးကေ ငါရို့ဘာသာရေးနန့် ပတ်သက်ပြီးကေ နင့်မှာ လုံးဝ တာဝန် မရှိ ပြောဖို့။ နင့်ကိုလေ ကြည့်လိုက်။ နင် ထိုင်းမှာလား၊ မလေးမှာလား။ နင့်ကို ရကေလေ စောက်ခွက်ထဲကိုလေ ငရုတ်မှုန့် ထည့်ပီးဖို့ ကြည့်လိုက်။ နင်က အရက်သောက်ပြီးကေ ငါ့ကို ထိခိုက်ဖို့၊ ငါ ထိုင်လို့ ကြည့်ဖို့ နင့်စွာ။ ဟေး နင်က မိန်းမ၊ ကျွန်တော်က ယောက်ျား။ နင် အေပိုင် ဆဲနိုင်ကေ ငါ ဇာပိုင် လုပ်နိုင်ဖို့လေ ပြော။ နင့်ကို ရကေလေ ဇာပိုင် လုပ်ဖို့ နင် ကြည့်လိုက်။ အလှပချေ နီလိုက်။ ဇာမှာ နီနီ နင်က အလှပချေလို့ နီ။ နင်က ဇာနီရာမှာ ဇာနိုင်ငံမှာ နီနီ အလှပချေလို့ နီ။ ဇာဖြစ်လို့ ဆဲနီစွာလေ ဖာသည်မ၊ ဖာသည်မ။